Tükarei ma, tükarei kara ta da. 84, 84, ai mai hang do ba lim da chal chale. Sisi kam, tükarei kara ta. Di lu ba, Pastor Willong Baptist Church, ana ba ku sino. Nü kapang kadau mung lai tak le. Alang dale bang kasra. Nai le miki. Kalang na ka chama. Ai jang dai bana. Sra bang bang sai bo halang dale. Tinai le miki mang dang gram ta ma tu tu bang da gai ka chale. Ai nang na koi sa ta ma sam tu lo. Jisu Krista je ko ta le. Mister Luikang, nang tingna sekpa hausa, mai ka ki go, maning loi ka sep ka, Raina ai go, go tsung jang go bang bana maza ka pi, go nau ta le sa, lukai du. Le lukai du. Ang smalang le. Miss Raina, nang tingna sekpa hausa, mai ka ki go maning loi ka sep ka. Luikang ai go, go tsung jang go bang bana maza ka pi, go na tak le sa, lukai du. Le, lukai tak le. Ang smalang le. Bangba. Doito. Doito. Hangnina do. Hangnina do. Mai. Mai. Matsa. Matsa. Doito. Doito. Mister. Mister. Luikang. Luikang. Ina. Ina. Miss. Miss. Raina. Raina. Ngo. Ngo. Tingnai sekpa. Tingnai sekpa. Hausa. Hausa. Ko nau taklesa. Ko nau taklesa. Lukai takle. Lukai takle. Kanta. Kanta. Tinglang kido. Tinglang kido. Tam joi tingle. Tam joi tingle. Kaset kala. Kaset kala. Tinglang kido. Tinglang kido. Bung joi tingle. Bung joi tingle. Nai hanai ko. Nai hanai ko. Katai pina. Katai pina. Nau mutu. Nau mutu. Kasutai. Kasutai. Bang pama. Bang pama. Kamaning. Kamaning. Tai suisa. Tai suisa. Kalung sisa. Kalung sisa. Nga nga pisa. Nga nga pisa. Kasuisa. Kasuisa. Lungtang lesa. Lungtang lesa. Rasai. Rasai. Pilele. Pilele. Bangba doito. Hangnina do. Hangnina do. Mai. Mai. Matsa. Matsa. Doito. Doito. Miss. Miss. Raina. Raina. Ina. Ina. Mister. Mister. Luikang. Luikang. Ngo. Ngo. Tingnai. Tingnai. Sekpa. Sekpa. Hausa. Hausa. Guna. Guna. Taklesa. Taklesa. Lukai takle. Lukai takle. Kanta. Kanta. Tinglang kido. Tinglang kido. Kanta. Kanta. Joi tingle. Joi tingle. Kaset. Kaset. La. La. Tinglang kido. Tinglang kido. Pung. Pung. Joi tingle. Joi tingle. Nai. Nai. Nai ko. Nai ko. Katai pina. Katai pina. Nau mutu. Nau mutu. Kasutai. Kasutai. Bang pama. Bang pama. Kamaning. Kamaning. Tai suisa. Tai suisa. Kalung sisa. Kalung sisa. Nga nga pisa. Nga nga pisa. Kasuisa. Kasuisa. Lungtang lesa. Lungtang lesa. Rasai. Rasai. Pilele. Pilele. Tale sini mai hang ba pile mi chi. Ko sep ko hausa mi kam hangin do rai na ai. Nau nai takle. Apu bangba nas pun pau Jisu Krista hangin do rena kamatai jai kido Reverend Daniel ina declaration kiri. Mai hang pa pun. Lungsi kati sabun ka halang tre uzai bukoi tre. Ai ta sinang na masa kapi. Yang na Jisu zai bukoi tali. Amen. Ode mi kido, mi ne lupa pastor. Pastor, kasai male, mi ne, ikang so kasai sile. Ode pastor na le, tu sala le. Mi ne lupa pastor. Te pre-cake, sa, lai mumba presentation ai continue to the story ma, groom family na kam tapu yung sa. These four sisters are our brother Luikang Lungdinamai's siblings, sisters. So, thank you for delighting us with your song. Now coming to our end of our program, we will all sing closing hymn 246, Rejoice in the Lord. Tuna kami ma